Hoje continuamos a aulinha da semana passada. Die Familje uff Hunsrickisch. A família em hunsriqueano. Segunda parte. Zweiter Teil. Die Groseltre, os avós. Mein Groseltre wohne mit uns. Meus avós moram conosco. Mein Groseltre wohne mit uns. De Grosfatter, o avô. Também podemos dizer de Vovô. Mein Grosfatter rauchd. Meu avô fuma. Mein Grosfatter rauchd. Die Grosmutter, a avó. Também podemos dizer die Vovó. Ich lieve mein Grosmutter. Eu amo minha avó. Ich lieve mein Grosmutter. Die Urgroseltre, os bisavós. Mein Urgroseltre leve noch. Meus bisavós ainda estão vivos. Mein Urgroseltre leve noch. De Urgrosfatter, o bisavô. Também podemos dizer de Urvovô. Mein Urgrosfatter lesd gern die Zeidung. Meu bisavô gosta de ler o jornal. Mein Urgrosfatter lesd gern die Zeidung. Die Urgrosmutter, a bisavó. Também podemos dizer die Urvovó. Mein Urgrosmutter drinkd gern Kaffi. Minha bisavó gosta de tomar café. Mein Urgrosmutter drinkd gern Kaffi. Das Enkelkind, o neto, a neta, independente do gênero. Sie hon en Enkelkind. Eles têm um neto. Sie hon en Enkelkind. Die Enkelkinner, os netos. Sie haale eere Enkelkinner. Eles seguram seus netos. Sie haale eere Enkelkinner. De Enkel, o neto. Sie essd mit eerem Enkel. Ela come com seu neto. Sie essd mit eerem Enkel. Die Enkel, os netos. Er passd seine Enkel uff. Ele toma conta dos netos. Er passd seine Enkel uff. Die Enkelin, a neta. Sie spield mit eerem Enkelin. Ela joga com sua neta. Sie spield mit eerem Enkelin. Die Enkeline, as netas. Sie passd eere Enkeline uff. Ela toma conta das netas. Sie passd eere Enkeline uff. Das Urenkelkind, o bisneto ou a bisneta, independente do gênero. Er haald sein Urenkelkind. Ele segura seu bisneto. Er haald sein Urenkelkind. Die Urenkelkinner, os bisnetos. Sie hod zweu Urenkelkinner. Ela tem dois bisnetos. Sie hod zweu Urenkelkinner. De Urenkel, o bisneto. Er haald sein Urenkel. Ele segura seu bisneto. Er haald sein Urenkel. Die Urenkelin, a bisneta. Er lesd fer sein Urenkelin. Ele lê para sua bisneta. Er lesd fer sein Urenkelin. De Onkel, o tio. Unser Onkel spield mit uns. Nosso tio brinca conosco. Unser Onkel spield mit uns. Die Onkel, os tios. Meine Onkel sin immer Bier am drinke. Meus tios estão sempre bebendo cerveja. Meine Onkel sin immer Bier am drinke. Die Tante, a tia. Heit hod unser Tante uns besuchd. Hoje nossa tia nos visitou. Heit hod unser Tante uns besuchd. Die Tante, as tias. Meer hon zweu Tante. Temos duas tias. Meer hon zweu Tante. De Sobrinho, o sobrinho. Die Sobrinhos, os sobrinhos. Ich hon zweu Sobrinhos. Tenho dois sobrinhos. Ich hon zweu Sobrinhos. Die Sobrinha, a sobrinha. Die Sobrinhas, as sobrinhas. Ich ferzehle mit meiner Sobrinha. Eu converso com minha sobrinha. Ich ferzehle mit meiner Sobrinha. De Prim, o primo. Er is mein Prim. Ele é meu primo. Er is mein Prim. Die Prim, a prima. Sie is mein Prim. Ela é minha prima. Sie is mein Prim. Die Prime, os primos ou as primas. Sie sin Prime. Eles são primos. Sie sin Prime. Deixe o seu joinha de apoio se você curtiu essa lição. Se você quer aprender mais hunsriqueano e outros tópicos de línguas, inscreva-se e ative o sininho. No meu Instagram você pode encontrar mais postagens sobre o vocabulário de hunsriqueano. Até mais! Bis ball!